Yu'untik te binti yaloj te ya yak'beytike ja' te utsilal sbajtel k'inal te banti ay ta ajwalinel te Diose. Ja' ya sk'an ma xch'ay ta ko'tantik ja' sk'op Dios in to. Pasaik me tulan, ts'ijkuk me awu'un te awokolike. Ja' la ya sk'an sts'ijk ku'untik te jwokoltike. Pero bitik te wokole? Nax yakotik yalel ja' te chamele, ja' te kontrainele, ja' te uts'inele, labanele, yantik xan te jwokoltike. Pero bi ya yal te sk'op Dios? Pasaik me tulan, ts'ijkuk awu'un te awokolike. Pasbeya sk'anjel yo'tan te Diose. Jich me ya awich'ik a te bila yaloj te ya yak'beyex awu'unike. Porque te Dios nopol yakal talel. Melel ta sjun te Diose ya yal, nopol ya xtalix te mach'a ya xtale, teb xanix sk'an te ya xtale, ma ba jalix k'aal. Teme ja'at pejk'em awo'tan, ch'ayemix awu'un te yich'el ta muk' Kajwaltike, ya yal sk'op Dios, nopol ya xtalix te mach'a ya xtale, ja' bi ja' te Kajwaltike. Te mach'a toj ya x-ilot yu'un te Diose, ya me xkuxin ta swenta sch'uunjel yo'tan. Yan te mach'a ya sujt ta spate, ma ba lek yo'tan yu'un te Diose. Te mach'a sts'ijk yu'un te swokole, te mach'a ya xk'ax yu'un spisil a te bila te ya xtale, te Dios ya la x-ak'bet smajtan. Pero te mach'a te sujt ta spat, chebaj yo'tan, bajt ta spasel te bila ma xtun. K'alal la ata chamel, wokol, yantik problemas, cheb awo'tan, sujtat vuelta spasel te bila ma xtune. Ja' bi ja' ya yal te bit'il ma la bal lek yo'tan yu'un te Dios. Kermanotak ta apisilik, jpastik tulan ta swenta te Kajwaltike. Aunque ay ya xti'wanix awa'iy te awo'tane, aunque ay ma xju'ix awa'iy te awokole. Pero ta stojol Dios ya me kok'taj jbajtik, ya la sk'an sok ko'tantik ya jk'antik te yip xan ko'tantike. Ma me xch'ay ku'untik, ma me xpejk'aj ko'tantik ta sch'uunel Dios yu'un te jwokoltike. Porque jna'tik te bit'il ayotik ta stojol te Diose, siempre ay me te wokol chamele. Pero bi ya yal te sk'op Dios? Ts'ijkuk me awu'unik o pasaik me tulan, ts'ijkuk me awu'unik te awokolike. Pasbeyaik te sk'anjel yo'tan te Diose. Ya jpasbetik te sk'anjel yo'tane, ja' te bit'il ya kak' jbajtik ta abatinel, chikan biluk a te xtal ta atojole, ta swenta yich'el ta muk' Kajwaltik, sok te bit'il jpasbetik te sk'anjel yo'tan te bila ya sk'an te Diose, te bit'il ay ta ch'uunel te Kajwaltike, ja' bi ja' te lek ya xbenotik ta sba te balumilal. Sí ay problema, sí ay kontrainel, pero manchuk ja' ya smil ko'tantik, kermanotak. K'axel ben yutsil te sk'op Dios te banti ya kil te reflexión. Ja' jun te bit'il ya yak'betik xan ya yich' yip ko'tantik. Ja' te banti ya kak' jbajtik xan jtulanintik teme ja' ya k'an pejk'aj ko'tantik, awo'tanik yu'un te wokol te chamele. Repente ayix k'aal ayat ta chamel. Pero ya xtal debilidad, repente ya awal, bueno, ma ba xlijk benokonix a, mayuk yu'el te Kajwaltike. Pero ja' te ya apasix criticar a, ya alabanix a te Kajwaltik te ya akuy ta mayuk yu'el. Ay to tiempo te banti ya xk'o yak'bet bendición, te ba ya xk'o kolan yu'un te Kajwaltike. Sna'ojix, ayix fecha yu'un, ma ba ya to snop bi la ya ba jkoltaj xkal, o bi ora jkoltaj, ma ba xi. Te Diose sna'ojix, ja' te jo'otike ch'ich' bak'etotik, ma jna'tik jtukeltik. Pero te esperanza ku'untik ja' te bit'il ayuk sch'unjibal ku'untik o ayuk smalijibal ku'untik te bi ora ya skoltayotik te Kajwaltike. Ya la sk'an ma xkijk'taj jbajtik ta stojol Dios, pisil ora ayotik ta stojol Dios. Sea te snutsojat te chamele, sea te snutsojat te wokole, yantik xan bi ya xtal ta atojol. Pero sk'op Dios ya yal te bit'il ma me xkijk'taytik. Sok nopol ya xtalix te Kajwaltike, ya sk'an te bit'il manchuk ya sujtotik ta jpatik. Teme cheb awo'tane, sujtat ta apat abi. Pero ma ba lek ya yil te Diose. Binti ya yutat te Kajwaltik teme pejk'em awo'tan, cheb awo'tan a te k'alal ya xway abak'etal sok te k'alal xtal te Kajwaltike? Sino que ay jun lugar te banti te ya yak'otik te k'ax bayel wokol, ma'yuk lekiltik te a, hasta ay mel-o'tan te a. Ya spasotik condenar te Kajwaltik teme sujtotik ta jpatike. Te bi ya yal te sk'op Dios, ak'a jpastik tulan, sea teme tulan te wokol, problemas bi ay ta atojol, pero k'ana akoltayel ta stojol te Dios. Dios ya yak'betik bendición, Dios ya skoltayotik ja' ajk'ubal in to. Y ay smuk'ul ko'tantik, sbujts' ko'tantik ta stojol te Diose. Reflexión la kil, ak'a yich' smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Ma me ajk'uk la x-a'och ta stojol Dios. Teme ak'a jpastik permanecer ta stojol te Dios para que yu'un jich ya jta xan bayel yip ko'tantike. Jich yu'un ta apisilik kermanotak, Dios yak'botik bendición, ya skoltayotik. Ya ka'aytik stojol k'ayoj te bit'il chapal in to, teme nopolix xlaj ko'tan, ay sbujts' ko'tan xi te alabanza, ya ka'aytik stojol. Ayotik las 8 de la noche con 11 minutos, te nopolix xlaj bal ko'tan, ya ka'aytik stojol te k'ayojetike.